Hringna hlutzie le hun hlutzie. Tangka sumin khum an chawk thei a, ihmu inhnikna ruok chu an chawk sa thei naw a nih. Tangka sum chun in ṭha a bawl thei a, hringna ruok chu a bawl thei naw a nih. Tangka sum chun thuomhnaw ṭha tak tak an chawk thei a, nungchang ṭha ruok chu an chawk thei naw a nih. Tangka sum chun motor an chawk thei a, hlimna ruok chu an chawk sa thei naw a nih. Tangka sum chun lukham an chawk sa thei a, lungril hadamna ruok chu an chawk sa thei ve naw a nih. Tangka sum chun damdawi an chawk thei a, damsawngna ruok chu an chawk sa thei naw a nih. Tangka chun thisen mamaw ta dingin an chawk sa thei a, damsawngna ruok chu an chawk sa thei naw a nih. Tangka sum chu thil a thaw thei hle khawmin chatuona hringna ruok hi chu an chawk sa thei naw. Tuhin chu sum tam tak neiin inhawi tak takin i khawsa a lo ni el thei a nih. Tu khan chu i hriselna kha a ṭhain damdawi in pan i la ngai naw khawm a lo ni el thei rawi maw. Nu le pa, u le nau, naunu naupa dinum tak tak khawm i lo ni el thei a nih. Hi hi hre zing rawh aw. I hausak lei khan chapo naw la, retheina ngirhmuna um dingin hun tam a ngai naw a nih ti hi i lungril hre rawh. I hrisel viu lei khan chapo el ngai naw la, peng suol hi an hnu ngai naw a nih. Sungkuo dinum tak, insang tak i ni lei khan chapo el naw rawh. Fara ngirhmuna ngir dingin minute khat khawm hi a tam ta naw deu a nih. Nang pasie le rethei i ni el khan, hausahai chu deu saw el ngai naw la, kei chu mi rethei ka nih a, mi pasie ka nih a tia lungrila elselna nei taka ṭawngkam kha nei ngai naw la. Thuvar bung 22 chang 2. Mi hausa le mi pasie chu an intuok a, an renga siemtu chu Lalpa a nih ti hi i lungril chun vawng zing hlak la aw. I pasie khawmin, i hausa khawmin hun hi a poimaw a nih ti i lungrilin hre ran la. Thuhriltu bung 9 chang 12. Mihriem chun a hun chu a hriet thiem naw a, ngahai chu len ri loa mana an um ang le, vatehai chu changa an awk angin, chuong ang bawk chun an chunga a hung tlung thut pha chun mihriem nauhai khawm chu hun ṭha naw chun awkin an um hlak a nih. Chuleiin ei hun hi hmang thiem a va tul de aw. Hun hlutzie hang sunzawm pei ei tih. Mihriemhai kuoma Pathien thilpek ropui tak takhai chu hun hi a nih. Hringnun umzie inentirtu chu hun hi a nih. I hringnun umzie um loa i ngai chun i ngai suol der a nih. Hun leiin i hringnun umzie a um a nih. Thil hrim hrim a hun bi ang peiin thawin rel hlak rawh. Chuongchun i hunhai hlawk takin hmang hlak ei tih. Naupang hun, vanglai hun, nupui hun, papui hun le tar hunhai hi mihriem hun bihai an nih. Hun khawral hi Pathien inṭanna a nih. Hun hi hlu hle sien khawm sinin a zui si naw chun a hlutna chu umzie a um nawh. A hun hma thil lo ngaituo le rel hi mi fimkhurhai thaw dan a ni hrim a nih. Hun hi a sie a ṭha a um naw a, a hmangtua innghat a ni lem. Hun hlutzie hmusuok hi lunghlu hmusuok ang a nih. A tawpna dingin Thuvar bung 24 chang 10. Vangduoi nia i chang chun i hratna chu a tlawm a nih. Ka lawm ie.